Mii dash i'iw wiidigewin waa-ni-dazhindamaan. Shke dash i'iw ayaamagad a'aw Anishinaabe eni-izhichiged imaa aapiji-wiidiged. A'aw inini naa a'aw ikwe, mii imaa inow asemaan ininamawaawaad inow manidoon, biinish igo gaye i'iw wiisiniwin imaa sa go dibishkoo bagosendamowaad i'iw sa da-inendaagoziwaad weweni da-ni-wiij'ayaandiwaad oniigaaniimiwaang. Shke dash i'iw imaa, mii i'iw gaa-izhichigeyaan gii-naadamawagwaa ingiw waadigejig. Shke dash i'iw mii go iwidi biinish i'iw gashkitooyaan da-daanginamaan da-ozhibii'amaan indizhinikaazowin i'iw mazina'igan imaa aabajichigaadeg ani-wiindamaageng imaa aapiji-wiidigewaad ingiw nayaadamawijig. Mii go iwidi i'iw gaye niin imaa gashkitooyaan da-ozhibii'amaan. Shke dash i'iw ko ani-dazhindamaan i'iw wiidigewin, mii a'aw mindimooyenyiban ishkweyaang gaa-gikenimag a'aw. Wazhashkoban gii-izhinikaazo a'aw mindimooyenh. Mii iwidi Minisinaakwaang gaa-daad. Shke mii imaa ko gii-wiij'ayaawag a'aw sa ninzigosiban. Mii imaa besho gii-taad a'aw mindimooyenyiban. Shke dash moozhag iko gii-pi-izhaa, ingii-pi-nibendaagonaan gaye a'aw mindimooyenyiban. Mii dash imaa gii-wiindamawid sa i'iw gaa-izhichigewaad apii gii-aapiji-wiidiged. Shke ogii-tazhindaan i'iw sa imaa gii-wiij'ayaawaad inow ogitiziiman. Mii imaa ishpimisagong gii-ni-nibaagwen a'aw mindimooyenyiban Wazhashk. Mii dash iko imaa giimooji-bi-akwaandawed inow akiwenziiyiban inow gaa-wiidigemaajin. Mii imaa gii-pi-wiipemigod iko gii-kiimoojichigewaad. Shke dash imaa gii-ikido iko, "Ingoding onishkaayaang weniban i'iw akwaandawaagan iko imaa gii-atemagak. Mii gii-kikenimigooyaang i'iw eni-izhichigeyaang." Mii dash a'aw Grandpa-iban, mii imaa booch imaa gii-ni-niisaandawed imaa gii-ni-giiwed. Mii imaa gii-kikenimindwaa gaa-izhichigewaad. Shke dash a'aw Wazhashk gii-ikido gomaapii imaa, "Ingoding gigizhebaawagak onishkaayaan, niisisag imaa izhaayaan, niwaabamaa a'aw nimaamaayiban jiibaakwed. Ezhi-gagwejimag wegonen dash imaa wenji-jiibaakwed. Gaa-izhi-wiindamawid, Gomaapii giga-gikendaan i'iw wenji-izhichigeyaan," ogii-igoon. Shke dash geget gomaapii imaa gii-pi-dagoshimoono a'aw akiwenzii, inow Grandpa-iban inow odedeyibanen. Mii imaa gii-pi-dagoshimoonod. Shke dash i'iw mii imaa gii-pi-nanaamadabid, naa go gaye inow Wazhashk inow odedeyibanen imaa gii-nanaamadabid. Mii dash imaa inow opwaaganan gii-aabaji'aawaad gii-sagaswaawaad. Mii dash imaa gii-kagwejimind a'aw akiwenziiyiban, "Odaa-wiidigemaan ina? Daa-wiidigewag ina?" gaa-izhi-gagwedwewaad. Mii dash imaa gii-nakodamowaad. Mii dash imaa gomaapii gaa-izhi-zagaswe'idiwaad, mii dash imaa gii-nakodamowaad inow ogitiziimiwaan da-wiidigewaad, mii dash igo imaa gii-wiidigewaad. Shke dash i'iw gomaapii mii i'iw gaa-igowaad, gaa-inind a'aw Wazhashk, "Mii iwidi bakaan ingoji gidaa-o-izhigozim imaa weweni da-bami'idizoyeg giinawaa," ogii-igowaan. Mii dash geget iwidi gii-mikamowaad iwidi bakaan ge-izhigoziwaad. Shke dash i'iw a'aw Wazhashkoban ingii-wiindamaag, shke ko imaa bi-mawadisigooyaang inow ogitiziiman maagizhaa gaye niin, mii imaa giizhisidooyaan i'iw wiisiniwin da-waabanda'iweyaan sa Oo, gaawiin giga-wanendanziimin i'iw eni-gashkitooyan wii-pami'idizoyan. Mii dash i'iw gaa-inaajimotawid a'aw mindimooyenyiban. Iko gaye nebowa ingiw nizigosibaneg, nizhishenyibaneg i'iw sa gii-kichi-aya'aawiwag bijiinag wiidigewag. Aapiji-wiidigewaad, mii iwidi gii-maajiibatoowaad iwidi i'iw county seat ezhi-wiinjigaadeg gii-mooshkinebii'igewaad. Booch da-wiidigendiwaad i'iw Social Security da-debidoowaad, mii i'iw bijiinag gii-wiidigewaad. Nashke dash gaye mii i'iw dazhindamaan i'iw webiniwed a'aw Anishinaabe. Nashke a'aw akiwenziiyiban gaa-nitaawigi'id gii-ikido, ayaamagad i'iw webiniwewi-nagamon ezhi-wiinjigaadeg, gii-ikido. Mii imaa endazhi-niimi'iding eni-aabajichigaadeg i'iw nagamon. Mii dash imaa gakina eni-wiindamaagewaad weweni wii-webinindiwaad ingiw gayat gaa-wiidigendijig. Mii imaa michikaadeg, mii imaa michisagong michi-apagidoowaad iniw oda'iiman maagizhaa a'aw oda'iiman a'aw waadigemaad epagidood, wiindamaaged imaa wii-webiniwed. Mii dash imaa gikenimindwaa sa webinindiwaad. Nashke dash gaye niin iko i'iw eni-izhichigeyaan imaa aapiji-wiidiged a'aw eni-naadamawag, mii imaa eni-wiindamawag eni-izhichigewaad giishpin wii-webinindiwaad. Mii imaa nindinaag bebezhig, omaa gidaa-biidamawim. Biidamawishig wiisiniwin imaa onaaganing, onaagaansing da-atooyeg naa-go gaye imaa asemaa. Nashke dash igo mii a'aw ikwe niwiindamawaa da-izhichiged naa-go gaye iniw gaa-wiidigemaajin da-biidood i'iw wiisiniwin. Mii dash imaa da-ni-gaagiigidoyaan, weweni gidoodawaanaanig ingiw manidoog, da-ni-wiindamawindwaa weweni gaawiin geyaabi giwii-ni-wiij'ayaandisiim. Mii dash i'iw eni-izhichiged a'aw Anishinaabe wii-ni-webiniwed. Nashke dash gaye i'iw waa-ni-dazhindamaan i'iw sa gii-tazhindamowaad i'iw ingiw Anishinaabebaneg i'iw sa ge-ni-wiij'ayaawaad iniw, maagizhaa gaye a'aw inini. Mii iniw wenda-mamiikwaanaawaajin iniw ikwewan, gekendang anooj i'iw akeyaa da-ni-izhichigewaad, a'aw ikwe ezhi-gikinoo'amaagoowizid da-izhichiged maagizhaa. And daa-jiibaakwe, amanj imaa, manidoominensikaanan iniw odaa-dazhiikaanan, daa-gashkigwaaso, daa-jiibaakwe, gizhizhawizi go. Mii i'iw gaa-tazhindamowaad, wenda-mamiikwaanind awiya a'aw wenda-gizhizhawizid. Nashke dash noongom i'iw gaawiin i'iw akeyaa inendanziin a'aw bemaadizid. Nashke iniw ikwewan waa-wiij'ayaawaawaajin, mii imaa genawaabandamowaad i'iw ezhi-miikawaadizinid. Gaawiin gegoo imaa odazhindanziinaawaa i'iw ezhi-wawiingezid, wenda-gizhizhawizid. Nashke dash i'iw mewinzha geget owenda-mamiikwaanaawaan iniw ikwewan, ingiw wenda-gizhizhawizijig, aanawi go ezhi-maanaadizinid. Mii gomaa minik enwewetooyaan.